Yo, selamat malam, pagi, siang, sore. Terserah, pokoknya yang penting selamat. Oke, jadi, Selamat apa ini? Pokoknya selamat. Selamat-selamatan. Jadi lucunya gimana? Oke. Jadi, teman-teman, torang lagi Tole Oke mo biking konten. Deng tong mo biking konten apa ini? Ya, jadi torang mo coba, Biking. Mo lia dang biking Mo contoh dang, mo iko-iko akang orang pe aksen. Aksen atau itu yang ada di Manado. Manado. Begitu. Atau torang ja bilang logat, logat, yang ada di sekitar Sulawesi Utara. Karena menurut torang itu, ini logat yang ada di Sulawesi Utara, yang ada di khususnya Manado, itu unik-unik dang. Toh? Iyo. Biar ada di sana, di sini, di sana, di sini. Pokoknya lucu dang. Lucu. Ada depe lucu-lucu dang. Suka enak dang jadi. Kalau torang dengar logat Tomon, lucu. Iyo, lucu. Tomon dengar pa torang lagi, lucu. Lucu. Kalau torang dengar pa ngoni, nda lucu. Lucu. Wah. Jadi, oke, torang mo tes dulu beberapa. Tes dulu, misalnya. Misalnya. Ya, kalau dari ngana, kalau dari dia tong mo dengar dulu, dia tahu logat mana. Asik. Kalau sama deng kita, kita ja bergaul deng orang Nado, kita ja dengar logat-logat Nado, eh. Biasa dorang ja, dorang bagini dang, dong pe gaya, eh. Orang Manado, ya? Orang Manado, Manado. Orang Manado. Sorry kalau salah, mar ini yang kita sering ja dengar di Manado. Weh, Jex, dari mana, nah? Napa kita ta pe ajus da suruh pi lia ta pe ade di warnet. Mar ta so baron nyanda ada ta pe ade. Tamba bilang pa ta pe ma, eh. Ma, nya ada ade. Sungguh mati komang, ta so baron nyanda ada. Weh, itu Manado, ya? Itu Manado. Itu Manado. Mar cuma kita le, kita bangga skali deng kita jadi orang Tondano. Karena orang Tondano itu torang unik. Iyo, depe, apalagi Tondano memang depe, Tondano itu. Depe Tondano kantal lah, ngomong depe logat itu bagimana, Kak? Ini, eh? Bagini, kalau Tondano kantal itu, Apa, de? Oh, tole. Kiapa tole ngana bagitu? Nyanda, de. Oi. Jadi semua itu ade. Mo dia om, mo dia tanta, mo dia oma, mo dia opa, pokoknya dia pake de. Ade. Oh, tole nyanda komang de. Oh. Kiapa tole ngana bagitu? Bas, itu kalau Tondano. Yo. Ada lagi, kalau ngana yang ngana tahu apa? Bitung lagi. Nah, Bitung, kalau Bitung, Bitung pe apa nih? Orang dengar itu. Bitung yang kita pe tamang biasa ja bacarita bagini. Ke eh. Nyanda komang. Nyanda. Itu sih. Cuma itu. Mau pakai ke eh, ke eh. Dia tahu yang sangat-sangat simple. Cuma ya kita pernah KKN di Tombatu. Oh. Tombatu itu unik sekali. Yuk, orang biar orang so makang, dong suruh makang terus. Aduh. Kita ada duduk-duduk baru habis makang. Datang tu om, dia pe logat kok kagak sini. Dek, capa belum bamakang? Kita so makang. Ih, nda, nda lia. Pigi coba makang di situ, kape so bamakang. Pas kita bamakang, dia datang lagi dia bilang, capa so berenti? Capa nda makang banyak? Tambah le kuah, masih ada di situ. Nyanda makang anak, kong capa dang so nyanda bamakang. Kong bagitu terus. Itu tomat tu atau orang ayan? Orang pakai capa. Capa, eh? Capa belum bamakang. Identik dengan capa. Iya. Bukan capa, capa runi. Baru ada lagi, Kak, kita suka ja denger itu Languan. Wah, nah, Languan, kita ada teman di Languan itu, eh. Languan kau kami, Kalau pes, baru kenalan nih, angko, angko re ka, angko re orang mana ya? Ai, tentunya begini. Mari dulu, Kak, bafoto deng kami ya. Nah, baru pulang. Biasa dorang pakai kami, karu, dengan ren. Ren, ren itu Tondano le sama. Eh, sama sih, iya. Kayak ren sup. Oh, nah, betul, betul, betul. Cuma torang unik juga kalau torang di sini. Yang torang nintau, eh, bukan torang nintau, di sini juga ada Tomohon. Oh. Oh, paling dekat, paling dekat. Iya, kalau Tomohon. Coba torang dua, iya, rupa bacarita dang, mar pake aksen. Misalnya Tomohon itu cuma mo suruh pi babli di situ, ko musti pake motor. Iya. Pi bli akang dulu ini, oh, pinjam dang na pe motor. Ih, cuma di situ ka ane mo pake motor. Cuma ka ane di situ yang mo pake motor. Nah, ya. Ada lagi itu. Ada lagi bagaimana? Gila le, nyanda komang. Oh. So makang we ngana. Eh, rupiah. Mau dekat, mau pakai motor. Wah, keren memang, eh. Pakaan begitu. Cuma ada lagi itu di pelosok, mana di pelosok, di Kembuan. Ah, wah. Kembuan ini. Kembuan ini negara sendiri atau apa ini? Pokoknya Kembuan itu di Tondano, Tondano Utara. Itu lebih gaul. Oh. Iya. Dia tanya, kau ne jawab. Hah. So makang ngana iyo? Oh. So makang ngana iyo? Maso dari mana itu, eh? Dia jawab sendiri. Baru. Ih, so gila ngana iyo? Oh. Dia tanya, dia jawab sendiri. Itu Kembuan. Ini Kembuan ini aneh-aneh. Mar ta pe kampung sih. Baru ada lagi Tataran. Paling simple. Kasia, oh, di Kasia. Kasia. Kako, Pak Janet. Mama, mama tuang. Jadi itu. Itu dulu sedikit dari torang, itu yang torang tahu. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata dan salah-salah logat. Memang ini video sangat-sangat tidak berfaedah. Video yang sangat aneh. Semoga ngoni boleh terhibur, flashback. Oh. Ternyata iyo kang, torang pe Sulawesi Utara, torang pe beragam, torang pe Manado ini banyak kote aksen-aksen atau logat-logat yang berbeda. Berbeda. Lucu-lucu. Lucu-lucu. Yang sama deng lucu sama deng torang dua. Oh. Atau kurang lucu. Kalau kurang lucu, ya lebih baik mau dibawa di Facebookers. Bawa di Pak Sule. Atau bawa di Bowo. Oh. Ya. Oh, itu sapa? Deng, yang pasti lebih baik ngoni bauni torang daripada TikTok, karena TikTok baru-baru so dapa blokir, teman-teman, eh. Karena itu salah satu konten yang kata dorang bilang nda bermutu. Dorang bilang. Mutu, mutu itu orang yang biasa torang kalau misalnya so gatal dan mutu itu. Itu kutu. Receh sekali torang bilang ke sini, eh. Oke, itu saja dari torang. Dan semoga ini video boleh mau isi hari-hari yang torang belum biking video. Waduh. Ya, kalau ngoni suka, jangan lupa like, like torang pe video ini, fanpage, fanpage, fanpage. Dengan torang pe video, like, kalau boleh share juga, supaya torang semakin banyak puji. Banyak menghibur, makan puji. Semakin banyak menghibur, supaya tong pe mama bangga. Itu dulu dari torang, Tole Oke. Dan Tuhan Yesus memberkati. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.